زنده هاکردن بیوه زنای ریکا. چند مدت بعد عیسی راه دکته بورده شهری به نام نائین طرف. شاگردون و اتی خله مردم ونه همراه راه دکتنه بوردنه. به نزدیکی دروازهٔ شهر که برسیه، بدیه جنازه‌ای ره وردنه که تنها ریکای اتی بیوه زنا بیه. خله از مردمون شهر هم اون زنا ره همراهی کاردنه. عیسی وقتی اون زنا ره بدیه، ونه دل ونسه بسوته و بوته: برمه نکن. بعد نزدیک بورده و تابوت ره لمس هاکرده. اونایی که اون تابوت ره حمل کردنه، هرسانه. عیسی باوته: ای جوون، تره گمبه، راست بوش. مرده راست بیه، هنیشه و شروع هاکرده به حرف بزن. عیسی وره بسپارسته ونه مار دست. ترس و وحشت همه ره فرا بیته و در حالی که خدا ره تمجید کردنه، گتنه: اتی گت پیامبر امه میون ظاهر بیه. خدا به کمک شه قوم بیموه. خبر این کار عیسی در تمام یهودیه و نواحی اطراف دپیته.